जय श्री राम। राधे राधे। आइए सुनते हैं कामता प्रसाद जी की कथा। मुड़ी ला डोलाव, हाव कहिके भले जाना, अभी मुड़ी ला हला दे अभी, त सुकुरदुम हो जाथे, कब हो जाए कहिके। वही तो मन में तृष्णा मत रहा है, तृष्णा समाप्त करना हे तो भगवान के नाम गाते रहो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। राजा, अंग देश के राजा कथे पंडित देवता मन ला कि अइसन साधु कोन हे जे जीवन में अन्न ग्रहण नी करे हे? कथे, एके झन हे, न कोई नगर में आए नइ हे, न कोनो मानव देखे नहीं, केवल पिता के सिवा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वो एके झन ला सब कुछ समझथे। तब त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, त्वमेव सर्वम मम देव देव। ओला माता के जरूरत नइ हे, माता जन्म दे दिस, देवलोक चल दिस। कइसे? हिरनी के गर्भ से जन्म ले, अब पिता च ला माता पिता भाई बंधु सखा सब समझ के, ओ जो बता दे तिही में लीन हे। आज ले अन्न ग्रहण करे हे, न कोई मनुष्य ल देखे नइ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त कोन अइसे ऋषि हे महाराज? कथे, विभांडक ऋषि के ओकर पुत्र हे, ओकर नाम सिंगी ऋषि हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अगर वो सिंगी ऋषि तोर राज में कदम राख दिस न महाराज, ओकर चरण पड़ गे, त समझ जा तोर दुकाल ह कट गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। के लेश मात्र अहंकार नइ हे, के लेश मात्र ओकर मन में कोई प्रकार के क्षोभ नइ हे। केवल भगवान के भक्ति अउ पिता के प्रति आदर। सबले बड़े देवता पिता अउ सबले बड़े देवी माता। ये जेकर ये मन सेवा करिन ना, तेकर नाम इतिहास में अमर हो गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सबले देवी, हाँ, बड़े माता जन्म दे हे ते, और पिता, एकर ले बड़े देवी देवता नइ। त दर्शन करे ल जही ते मरही, त कार मारथे दादा। वैष्णो देवी जाथे, बस पलटत। कइसे? केदारनाथ जात हे, परलय आ जात हे। त कारण का हे? जे जन्म दे हे तेकर सेवा नी कर सके, तेला कभू नी देखे, तेकर होबे ते। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 9 महीना तोल कोख में राखिस, प्राण ला सौंप के तोल पैदा करिस, अपन नी खा के तोल खवाइस पियाइस, कांचा म सुत के तोल सुक्खा म सुतइस, जयजाद के मालिक बना दिस, बर बिहाव कर दिस, तेकर तें नी हो सके, त ओ पथरा के देवी बोलही तोला, 9 दिन बर आहे तेकर होबे। दुर्गा जी कथे, "गेट आउट रे।" एके ऋषि ओसने, कोन? सिंगी ऋषि। अउ जाके उही निवेदन कर महाराज कि तोर घर में आ जाए वो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चले लग गे कोन? अंग देश के राजा। सखी मन धरे हे तब मेवा मिष्ठान, साधु के दरबार जाना हे। अउ साधु के दरबार में जाबे तब खाली हाथ थोरे जाबे भाई, फल फूल सब धरे हे। वो समय विभांडक मुनि नी रिहिस, सिंगी ऋषि एके झन तपस्या में लीन हे। उही आश्रम में पहुंचे लग गे। बिहनिया के बेरा ददा, सिंगी ऋषि बइठे हे, उहां मेवा मिष्ठान मिठाई पेड़ा सब मढ़ा दीन गा, है नी? ये तो कभू काकरो स्वाद ल जाने नइ हे ददा। कांदा कुसा के खवइया बेचारा। सेंट परिस नी, त आँख खुल गे, देखिस त रंग रंग के, हाँ, मिष्ठान परे हे। राजा शरण में गिर गे, महाराज, ये देश के मैं राजा आंव, अंग देश, है नी? अब उहां आपके चरण कमल पड़ जातिस, त मोर जीवन सफल हो जातिस। सिंगी ऋषि देखिस, ओमन ला कथे, "आज ले अइसन सब व्यंजन नी देखे हौं महाराज, ये का चीज हे?" कथे, "मिठाई।" हाँ, लो पाव, दे दिस गा, कभू खाए नी राहा। कांदा कुसा के खवइया हे, मिठाई ल पइस नहीं, लड्डू मन ला पइस, खुश हो गे। हाँ, सिंगी ऋषि कथे, "त अइसने तुमन रोज खाथव?" अइसे संत मन के भाव हा, है नी, एकदम बालक स्वभाव, है नी? संत हृदय नवनीत समाना, रामायण में लिख दे, है नी? मक्खन के बरोबर, काकरो दुख ला देखे नी सके ओमन, कोनो रोही त अपनो रो दिही, है नी? अइसे कोमल रथे ओकर हृदय। अउ लड्डू ल खइस तहन, अइसने तुमन रोज पाथो कथे, हाँ। अब आप जहू महाराज त अइसन भोजन आप ला कराबो, उहां त अउ व्यवस्था होही, इहां कुछ सामान ला लेके पहुँचे हन आपके दर्शन करे बर। सिंगी ऋषि पिता ल बताए बिना, है नी, धरिस कमंडल, खड़ऊ पहिरिस, माला धरिस, अउ चल तोर राज में कहि दिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पहुंच गे ओकर राज में, चले आत रहय गा। हाँ, भजन करत हे, राजा के अउ साथ में रहे ते मन भजन करिन, संत महात्मा जात हे। 12 साल दुकाल परे हे, ते कट जही दादा, एकर चरण तो पड़ जाए हमर नगर में। कहिके धरे कमंडल, साधु पहुँचे लग गे, सिंगी ऋषि अंग देश बर चले लग गे दादा। के बरोबर ओकर कोमल हृदय, है नी? संत दरस जिमि पातक टरई, साधु संत के चरण कमल पड़ जाथे, त करोड़ों जन्म पाप धुल जाथे पावन। 12 साल ले दुकाल परे रहय ना, जइसे कदम राखिस हे, कहाँ? अंग देश में। 12 साल के दुकाल रहय, पानी के बूंद नी गिरे हे ते, बादर घेरे लग गे ददा, त गा, है नी? बादर गरजे लग गे, करिया बादर छा गे, चिड़ी राखिस हे बादर घेराय लग गे। 12 साल के दुकाल, धरती के प्यास बुझा गे। गांव में जय जयकार करे लग गे, सिंगी ऋषि की जय हो, है नी? हाँ, अंग देश के राजा रोमपाद की जय हो। अइसे कहाथे ददा, जइसे कदम राखिस, पानी बरसे लग गे, धरती के प्यास बुझा गे। सब महात्मा मन हाथ जोर के खड़े हो गे, हे भगवान, देख तो, एकर कदम राखे से 12 साल के दुकाल मिट गे, अतका पुण्यशाली। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आरती पूजा करे बर कोन निकल गे? रोमपाद के ओकर बेटी शांता, जे दशरथ के गर्भ से जन्म ले रहिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आरती वंदना करिस नहीं। हाँ, जइसे कहे लगे, बेटी, ये महात्मा ल कोई प्रकार के दुख नी होना चाहिए, एकर सेवा करबे। हाँ, मन कर्म वचन से सेवा करे लग गे, जो चाहे तेला भोजन प्राप्त करे। कहे लग गे, महाराज, आपके घर में आए त अइसे स्वादिष्ट भोजन प्राप्त होत, है नी? कहिके इच्छा रखे लग गे, त रोमपाद राजा के, हाँ, अतकापन महात्मा, अतकापन पुण्यशाली, जे कदम राख के 12 साल के दुकाल मिट गे, तब कइसे करा? अइसे कि सब कहे लगे, महाराज, मैं आप ला का दे सकहूं, लेकिन जो कुछ हे नी, तेला मैं दान करत हूं। तब का? कन्यादान कर देहूं, कन्यादान महादान। शांता ला दान करत हे कोन ला? सिंगी ऋषि ला। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। इतेच काबर भोजन कहूं, मैं अइसे तोला दान करहूं महाराज, त रोज अइसे स्वादिष्ट भोजन आप ला प्राप्त होय। त कोन ला दान करबे? अन्न दान कथे नहीं, कन्या के दान करो, है नी? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। शांता ल देख के, शांता तो शिव जी पूजा करे हे के मोला पति मिले, त साधु पति मिले, आस्तिक हो, मन में भक्ति हो, अउ अइसने पुण्य आत्मा पति मोला मिलत हे। हाँ, शांता के मन में आनंद होगे। हाँ, साधु महात्मा हे, वहाँ कहाँ को हम मड़वा सड़वा होकर हाथ ल पिवरा दिन, जयमाला एक दूसरे ल पहिरा दिन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। हाँ, मौर बांध दिन दादा। हाँ, है नी, कहाँ वहाँ मड़वा सड़वा थोड़े चलही ओकर। संत महात्मा हे, दुल्ही दुल्हा ल बिठार दिन। धर्म टीका आरंभ करे लग गे। रोमपाद राजा धर्म पत्नी सन में धर्म टीका टिके लग गे। शांता कुमारी अउ सिंगी ऋषि महाराज के विवाह संपन्न करत हे। टीका होय लग गे। भांवर, ओकर बाद विदा करे लग गे, बेटी विदा होय लग गे। ओ दाई दे लग गे। सिंगी ऋषि कथे, देख भैया, एला राज रानी बन के नहीं रहना हे, उहाँ साधु सन में रहना हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। तो एक काम करो, एक साड़ी में विदा करो अउ साधु साही के हिसाब से गहना गुठा सब लहे रहो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। जो तोल देना रहिथे दे डारे, कन्यादान महादान। अउ जंगल में रहना हे, उहाँ कहाँ गहना गुठा कीमत। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। साधु सन में साधु के भेष धारण करके चले लग गे। कोन? शांता कुमारी। हाँ, अउ सिंगी ऋषि आगू में, शांता माता पाछू में। पहुंचे लग गे कहाँ? आश्रम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। उही समय विभांडक मुनि पहुंचे लग गे। सिंगी ऋषि ल देखिन, दाम्पत्य सूत्र म जुड़े ना। हाँ, प्रणाम करे लग गे, प्रणाम पिताजी। ये सब बात हे तो शिव जी कृपा हे। 12 साल ले दुकाल परे, ओकरे जाय से दुकाल के हरण होई, कोनो जीव उद्धार होई। अउ संत महात्मा मन साधु काबर बने? दुनिया बर बने। साधु हो तो साधो काया, कौड़ी एक ना राखो माया। लेना एक ना, देना दो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। ये बात हे, परोपकार बर ओ मन जियत हे, ओकरे बर साधु बने। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। शांता माता उहेंचे निवास करे लग गे। आज भी सिंगी ऋषि आश्रम सिहावा, हे नी, ये पार सिंगी ऋषि महात्मा, हे नी, निवास करे हे, अउ वो पार के पहाड़ में शांता मैया के निवास हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। आज भी तपस्या रत, ओकर मन के दर्शन करे सब जाथे सिहावा सिंगी ऋषि। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। शांता माता सोनामगर वाला मंदिर में हे, हे नी, उही पहाड़ के ऊपर में, वहू जोग तपस्या में लगे हे। एक पार सिंगी ऋषि महात्मा उहेंचे वो निवास करे हे। ओकरे कमंडल से जो जल छलके हे ना, तो महादेव चरण धो गिरे हुए महानदी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। शिव जी चरण धोत निकले हे अउ सिंगी ऋषि कमंडल के जल हो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। कृपा भगवान के। तो ये भाव से कथा ला आप मन के बीच में रखे रहे कि वो कन्या दुनिया ल शांति दे दी, 12 साल के दुकाल रिहिस तेकर हरण कर दीस, त पुत्री हो ना, त माता पिता के दुख के हरण करैया हो। प्रेम से बोल दुर्गा हो मैया की। जय। पुत्र हो तो माता पिता के नाम रोशन करैया।